Bonjour à tous, ou bonsoir à tous, ça dépend, c'est selon que l'émission passe dans la journée ou passe le soir. En tout cas, une chose est sûre, on est dans l'émission Clip pou zot, avec un artiste aujourd'hui que vous connaissez déjà, parce qu'il est un petit peu atypique, il porte toujours sa casquette, et il est là avec nous, c'est un phénomène, non, parce qu'i apèl Feno, Phénoménal, komsa i di, Feno. Feno, ouais. Ouais, ouais, Feno, Feno. Tout court. Banna i apèl aou Feno. Oui. Hein, kèl idé apèl aou Phénoménal ? Ben, parske moin na se koté un peu foufou, hein. Ah. Enfin, depui tan pti, donk du kou, tout le monde té di amoin, t'es un phénomène, un phénomène. Du kou, ma shoizi se nom-la, Feno. Phénoménal, parce que c'est un nom qui traîne depuis pas mal de temps avèk ou, sa, parske nou koné depuis combien de temps déjà, hein ? Ah, ouais, 5, 6 ans, même plus que ça. Plus que ça. Plus que ça, oui, depuis une dizaine d'années, puisque nou, la télé, la, on a un petit peu plus d'une dizaine d'années, ou la été un des débuts à être avec nous, avec des premiers morceaux que mi diré, i été un petit peu psychédélique, puisque moi, qui étais plutôt un artiste, mi diré, d'église, puisque ma pas toute ma jeunesse à jouer dans les églises. Le séga est venu un petit peu après, la musique locale en tout cas, la variété, mais ce genre de musique-là, là, kan ma la vu sa, ma di, ouh, hein, é ou sa, ou néna depui tan pti ? Ou shant dé morso komsa, bien arivé un petit peu plus tard, ben, sa, se morso-la. Dizon, depui tan pti, mi té abitié shanté avèk ma sèr, parske ma sèr, voilà, té shant souvan dan sa shanm. Donk, mi té vien, mi té may-may un pti peu. Ouais. É apré, du kou, mi di koman, ben, jiska tan, un peu, voilà, ben, kan ma grandi, mi voi, mavé ankor se koté shanté, ékri dé tèks, la. Du kou, ma fé mon pti shemin, koi. Ah ouais. Ouais. Ou lé un artiste, kom i pouré dir, un artiste un petit peu revendicateur, puisque ou i èm bien revendiquer un certain nombre de choses, é ou utiliz la musique pou le fèr, hein, é tou sa, nou va voir dan tout bann prestation, enfin, dan tout bann playlist k'ou sa propoz anou dan un pti instan, la, tou sa, hein. Et pourquoi avoir choisi ce créneau de musique contestataire ? Ben, c'est-à-dire que, voilà, moin lé du genre quelqu'un un peu rébellion, rébellion, mi èm rebèl un pti peu. É moin na pa labitud des injustices, en fin de compte, toi. É, mé pa abitié voir kèlkin fé la min si un ot, ouais, dé trik komsa. Du kou, ma shoizi la mizik, ben, pou di tou sa mavé pou di, si mavé dé shoz a dir sur les partis politiques, mi té di, sur l'État, mi té di, mi té marsh pa mé mo. Ben, jusqu'à aujourd'hui, et même envers d'autres artistes, si mi na kèlke shoz a dir, ben, mi va dir, koi. Hein, comme on dirait, ou shant san filé, ou c'est-à-dire ke ou pa bezoin de filé pou protèz aou, ou lans aou dedan, hein, apré, mi lans amoin dedan. Ou réfléshi apré. Voilà. Voilà. Feno, nou lé la pour propoz anou, propoz à nos téléspectateurs une playlist de musique, puisque l'émission s'appelle Clip pou zot. C'est une émission qui est quand même assez vieux chez nous, vieille émission, pardon, chez nous, puisque néna au moins 7 ou 8 ans déjà. Avant, les artistes venaient présenter tout seuls des clips, et là, nou koz un petit peu en même temps, donk i agrémant un petit peu cette émission-là. Le premier clip k'ou vé propoz anou, c'est qui ? Alors, c'est Wisdom, sé un pti gar ki sort dan l'Ouest. Le son s'appelle Paradis. En fait, sé un gar, en fait, koman shoizi premié, parske voilà, mi té vé pa komansé directement avèk dé muzik un peu brous-brous. C'est une petite douceur. C'est un petit, on va dire, un petit maloya électrique. É sé un ti gar ki sort vréman loin, loin. Un pti gar, i sort un peu loin, loin alor, hein ? Ouais, c'est ça. Ben, loin, là, c'est les, Ah, koté l'Ouest, sa ba, sa dépend. Koté l'Ouest, sa ba, alor. Ben, nou koné pa tro, ben, nou va regard dabor le clip, dakor ? Ok, bon. Ok, alor, lé parti avèk se morso, i apèl Wisdom, Paradis. Wisdom, Paradis. Et puis, nou retrouv apré. Na sa ti koné mon valèr, na sa ti kroi konèt, la tchèk amoin kom dé frèr, la parti kom bann volèr. Li trèt amoin kom la mèrd, é on mi di pa mon frèr, dan ma tèt sé lanfèr. Fine konfié azot mon fon kèr, ma fine pèr. Ma tann solèy lévé pou oir kosa mi pé fé. Ma fine pèr, moin pi klèr. Ma tann brouyar alé pou oir azot fon kèr. Que des amitiés bâties sur le sable. Tout le monde Konsom kan na pi idé mal. Alors pourquoi on se donne tant de mal ? Je me suis livré sans m'égard. Téléchargement légal. Tu m'as craché en pleine face. Mi va alé à la recherche de ce fameux paradis. Quitte à prendre des risques, je crois pas qu'il y a que des gens maudits. M'alé à la recherche de ce fameux paradis. Quitte à prendre des risques, je crois pas qu'il y a que des gens maudits. Pourquoi nous veut pi apprendre à vivre vraiment ensemble ? Pourquoi l'unité i dérange ? Préfère voir mon larme couler. Où qu'il est le plaisir de vivre dans la manière de faire semblant ? Mi voudré bataille pour éviter de faire couler larme de ton âme. Mi vé viv l'amour avant mi mor. Mi vé viv l'amour avant mi mor. Mi vé viv l'amour avant mi mor. Vraiment, mi vé viv l'amour avant mi mor. Va alé à la recherche de ce fameux paradis. Quitte à prendre des risques, je crois pas qu'il y a que des gens maudits. M'alé à la recherche de ce fameux paradis. Quitte à prendre des risques, je crois pas qu'il y a que des gens maudits. Mi va alé dans la vallée, mi pourra dire que moin la trouvé l'amour, la paix comme au paradis. Mi va alé dans la vallée, mi pourra dire que moin la trouvé l'amour, la paix comme au paradis. Ében, nou rovoila, nou rovoila apré se ti morso d'in gars ki sort in pé loin, loin dan l'ouest laba. Mé bon, koman ou la koni li, marmay-la, ou? Bon, an fèt, mi koné pa li, mé anfin kont, mé ou aprési son morso. Voilà, an fèt, sé ma sèr, bin, kom èl i sort koté Saint-Paul laba, èl té, dopi lontan, èl té ékout in pé se gars-la. É apré, voilà, bin, apré, o fil di tan, bin, moin la fé ékout tout le moun otour de moin. Apré osi, le gars osi, li lété koni. Ouais, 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 ouais. Voilà, koi. Ok, alors, ok, Fénoménal, Fénoménal, in fénomèn, ou tousèl, in, avèk dé morso, kom nou la di, ki sort in ti pé de l'ordinaire, dé morso très engagés osi, ouais, sé morso-la, très engagés. Ou la toujour été in shantèr angazé, angazé, oui, pardon, oui, in. Ouais, ouais. Avèk une façon de faire passer le message par la musique, parske ou néna bonpé zafèr pou di. Ah oui. É mi néna linprésion, on diré, lé pa fini. Lé pa fini? Oui. Ouais, ouais. Défoi, mi néna tandans di in ti pé tro, donk mi konsèrv in ti pé la shoz, parske, voilà, di tro d'in kou, lé pa bon osi. Ouais, ouais, ouais. Fo alé dousman. Dousman, dousman. Alors, ou lé la se soir avèk nou pou propoz anou une playlist, pou propoz anou d'ékouté la mizik k'ou yèm, in, la mizik ki fé vibr aou, la mizik, kom i diré, i fé lèv frison. É sé ou la, avèk in proshin morso. C'est quoi ce prochain morceau, deuxième morceau que sa fé ékout a-, ouais? Alors, c'est Rilès. C'est un petit peu comme Wisdom. C'est un gars qui, en fin de compte, il sort un peu loin. Il fait un travail magnifique. Il chante en anglais. Et voilà, et c'est un gars un peu comme moi, en fin de compte. Li di sak li na pou di, mé an anglé. É pui, sé in gars osi ki ariv a fèr dé mélodi, ki ariv a shanté. É mi di, oh, voilà, li ariv a fèr plin shoz. É la mizik lé vréman supèr. É voilà, sé une musique de contestation, comme on l'a dit tout à l'heure. Oui. Et un gars un petit peu comme ou qui chante sans filet, c'est-à-dire qui réfléchit, voilà, après, mais qui lance ce qu'il a à dire. Voilà. Hein, c'est ça, hein. Et c'est quand même assez atypique, hein, un Français qui chante en anglais, on trouve pas souvent ça, hein. Ouais, bin, apré, li, mi pans ke dan sa tèt ali, li té viz in ti pé plu loin, l'extérieur, plu larj, ouais. É voilà, koi, li, d'in sans, li a pa tor. Ouais, ouais, donk, ouais, ouais. Pou le travay ke li fé, mi pans ke oui, li pé éséyé voir plu loin osi. Avec le titre, c'est comment, le morceau, là? Should I. Should I, hein, d'accord. Nou ékout sa? Ok, lé bon. Lé bon. Allez, lé parti, alors. Why I wanna stay when they all leave? Should I smoke your alcohol or drink some weed? Shit, I'm confused, what the fuck am I saying? On your pussy, I'ma go Super Saiyan. Saiyan. Why I wanna stay when they all leave? Should I smoke your alcohol or drink some weed? Shit, I'm confused, what the fuck am I saying? On your pussy, I'ma go Super Saiyan. Saiyan. Should I stay sober until the end? Should I get wasted until my mind's erased? Even though reality gon' slap me straight, this hand might break, got too many things in my head, my head. Should I make a song or should I make three more? Should I be the best or should I be the one? Should I stand still or should I, should I run? My left hand got the keys, but the other got a gun. Should I feel the doubt when I'm watching the news? Should I fuck with industry? Should I refuse? Should I tell everybody I love, I love you? Should I wake my problems up or should I eat snooze? Why I wanna stay when they all leave? Should I smoke your alcohol or drink some weed? Shit, I'm confused, what the fuck am I saying? On your pussy, I'ma go Super Saiyan. Saiyan. Do I really need to fuck her now? My mind's tricking my body on Negrita. I know what I gotta do to make her cry. Should I stay tonight or should I say goodbye? Goodbye. Goodbye. Should I love this girl? No, I won't even try. Should I feel ashamed? No, but should I feel proud? Would I be the same if I wasn't that high, nigga? Should I be earthbound with my head in the sky? Should I be generous if I wanna be liked? When they all leave. Should I smoke your alcohol or drink some weed? Shit, I'm confused, what the fuck am I saying? On your pussy, I'ma go Super Saiyan. Saiyan. Why I wanna stay when they all leave? Should I smoke your alcohol or drink some weed? Shit, I'm confused, what the fuck am I saying? On your pussy, I'ma go Super Saiyan. Saiyan. Yeah, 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 yeah. Ében, nou lé ankor la avèk Phénoménal, hein. Féno, ou Féno, sinon, banna i apèl aou Féno, hein. Féno. Sa, sé kan i apèl aou dan le shemin, i trouv aou, i apèl aou Féno. Féno, hein, ouais. Féno, Féno, hein. É dernié morso k'ou la sorti la, dernièrman, sété koi sa, le dernié morso k'ou la sorti la? Sé MCDG 2. An fèt, MCDG 2. Sa, sé in ti mixtape ke, voilà, sé ke, an fin de kont, konsakré ke dé kou d'gèl. É sa, MCDG vé dir mon kou d'gèl. An fèt, sé, voilà. Mon kou d'gèl. Ah, la fé kom MDR, mort de rire, lol, ah, ou sé M CDG. MCDG. An fèt, voilà, sé ke dé kou d'gèl, na poin vréman de tit, sé le 1, le 2, le 3, ziska, mi koné pa koman va arété, ma pankor trouv la fin. Ouais, ouais, ouais. Tout le moun i di, bin, di, ou fine ariv zisko dernié MCDG. Mi di, bin, pou linstan, na poin de fin. Ouais. Ma fine fé sis morso, nana déza troi, kat klip lé déza sorti. Mi di, pétèt nora ankor sèt, uit. Ah ouais. Parske nou va fé, sé ke nou va atann la fin pou fé se morso-la. Mé antretan, ou na kèlkin osi a prézant anou, in ot morso a prézant anou, hein. É la, ou pas karéman dan in ot domèn, la, hein, dan in ot inivèr, kom i di, hein, puiske ou ki lé plito in rapèr, on va dir, hein, é ou pas du rap au reggae. Oui, an fèt, sé in dé zanfan de Marley, Ky-Mani Marley. An fèt, bin, moin, mi aprési tout sak banna i fé, tout lé zanfan, parske, voilà, pou moin, sé banna la repri in ti pé sak zot papa la lès azot. É banna, sirtou, na dé voi manifik. Zot i shant super bien. É zot i shant égzaktoman kom zot papa, zot i shant pou lamour, la pé. É sé dé jan vréman, voilà, zot na in talan, zot papa la lès azot kékshoz. É zot i mérit d'èt osi koni ke zot papa, koi, tout lé zanfan. Na poin, pou moin, na poin de diférans ant tout banna, parske, voilà, zot tout sé, zot lé vréman fabuleux kom, Sé kan mèm in gran klasik, sa, puiske nou voi bonpé de gran artis ou lé zanfan i shant osi avèk zot, hein. Bin, Johnny Hallyday, par égzanp, la u son fis osi ki shant avèk zot. Plis isi, lokalman, nou néna Olivier Brique avèk son papa Carino, nou néna, é bin, tout la fami Payet osi, la fami, Ah, le faktèr de Saint-Paul, la, Mna Trou, la. É, anfin, pa mal de jan konmsa, ou la repri osi. Tout la fami Lechat osi, hein, avèk David, son garson osi, ke nou fé in ti koukou an pasan. É bin, plizièr pèrsone la repri in pé la kontinuité de zot pèr oubien de zot mèr, hein, é donk i fé kan mèm du bon travay ansuit, parske sé in ot sonorité é avèk lé mèm morso, donk i ariv a remèt lé zansien morso de zot paran o gou du jour. Voilà, zot i èm bien mélanzé, é voilà, nou trouv lé vréman super, koi. Zot i ariv a évolué avèk, an gardan tout la notoriété de zot paran, koi. Ouais, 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 ouais. Ékout, nou gard sa tout de suit alor, hein, nou regard sa tout de suit. Sé le klip de Ky-Mani Marley é le morso i apèl Love Over All. Love Over All. Ouais, sé sa. Dakor, alor, OK. Alor, bin, nou regard sa tout de suit alor. You reap what you sow ten times over. What drop off a head must drop on shoulder. We're living in a world full of bad mind people and haters. Nobody pay dem no mind, go and love your neighbor. All we need is love, love over all. We need some love, love over all. Just a little bit of love, love over all. We need some love, love over all. Dem seh the whole a we created in His light. And that's if you remember when you live life. Somehow we have to rise up and make a way. You say you want heal the world, and we got to pray. Yeah. For some love, love over all. We need some love, love over all. Just a little bit of love, love over all. This love, love overall. Hey, just give I love, love overall. Just a little bit of love, love overall. We need some love, love overall. We need some love, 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 love. Ében, nou revoilà. L'amour est partout. Love over love. Non, Love Over All. Hein, l'amour est partout. L'amour est ouvert à tous. Voilà, voilà, hein, Marley, Marley avèk du reggae, mé vréman la muzik ke ou shant tou lé jour, du rap. Nou va komansé par le rap mèm, ou? On va dir ke a lépok, bin, kom mi té dan in ti group, La Marine, nou té fé in pé de rap, dancehall é reggae, mé oui, amoin, moin la trouv ma voi an tan ke rapèr, parske avan rantré dan se group-la, mi té fé du rap, é sé pou sa banna la vni oir amoin, parske zot té fé, lavé dé jan té fé du dancehall, lavé dé jan té fé du reggae, mé apré, in foi inkristé, ma di fé in ti pé de tout. Mé sé vré ke amoin, mon truk amoin, sé plis le rap. Plis le rap, ouais. Alor, proshin morso k'ou vé fé ékout anou, sé koi alor? Alor la, sé in sirpriz, parske mi pans ke néna in ta de moun i atann pa apré Ky-Mani Marley. Sé in gran, in zéni. É sé Danyèl Waro. É not Danyèl Waro. Voilà. Oui. É ankor plis sirprenan, sé in shanson, mi kroi ke sé de Pierre Roselli, Gustave mon voisin. Ah ouais. Sé in konsèr ali. Ma voulu mèt sa parske, voilà, mi ran omaz a dé zéni, an fèt. Dan in sèl morso, mi ran omaz a dé zéni, parske sé in ansien ki ran omaz a in ansien. Oui. É du kou, voilà, bin, pou moin, lé vréman mèrvéyé, sa. Sa, sé in ot inivèr ankor, sa, hein, Danyèl Waro, hein, du maloya, hein. Ouais, sé du maloya, prèsk a la limit, apré, avèk du séga, avèk Pierre Roselli, hein. Ouais. É poukoi se morso-la, hein? Bin, tou sinpleman parske, voilà, sé in morso, an fèt, sé in morso, anfin, k'i fé ri amoin in ti pé, le morso, koi. Parske li di aou ke son voizin i anmèrd in ti pé, é sé in ti pé sak tout kréol i viv isi osi, défoi, hein. Ouais, ouais. Donk, in pé tout demoun i trouv, i voi in ti pé an zot voizin, in Gustave, anfin, koi, kan zot i ékout se morso-la. Ouais, ouais. É pi voilà, mi di aou, parske lé a la sos de Danyèl Waro, é voilà, li romèt sa, hein, avèk in voi vréman, déja ke Pierre Roselli na in voi, lé vréman sipèr. Li la romèt sa avèk in voi vréman fabulé, li romèt sa a sa manièr. Voilà, pou moin, sé in manièr de rann banna omaz, lé dé d'in kou. Alor, moin, mi koné pa ankor le morso, mé ou koné le morso. Alor, li lé plis tandans séga ou plis tandans maloya, se morso-la? On va dir ke a la sos de Danyèl Waro, sé in maloya, on va dir, in ti maloya éléktrik, voilà, avèk son ti kou de kayanm, mi di aou, voilà, le truk, lé vréman sipèr. Alor, sé pa in klip, pou le dir amoin talèr, sé in konsèr, mé sé in anrozistroman dan in konsèr, hein. Oui. Bon, Gustave, mon voisin. Gustave, mon voisin. Gustave, mon voisin, avèk Danyèl Waro, nou rovien apré tout de suit pou finalizé sèt émisyon-la avèk Phénoménal, ke lé avèk nou. Phéno pou lé zintim. Alé, nou rotrouv tout de suit. Gustave lé mon voizin, la pérod dispit dovan mon port. Li la plint son kok, li lé an kolèr, li kroi pétèt ke lé si son tèr. Néna lontan li pérod amoin, ma mont ali kèl boi mi sof. Sa i agard pa ou, lès ali kozé, la pa bezoin di sa mèl alwé. La li kri amoin, lès ali kriyé. La li rod amoin, lès ali rodé. La li zir amoin, lès ali ziré. Lès ali mi di aou, vien donn la min pou koup de boi pou fé ki manzé. La li kri amoin, lès ali kriyé. La li rod amoin, lès ali rodé. La li zir amoin, lès ali ziré. Lès ali la kolèr, lé mové konsèy, la poin riak lé mové parèy. Si moin la pa pèr, katorz dizuit moin la fé la gèr. Katorz dizuit, néna bien lontan, tandis ke mé la, té la pi vintan. Kristav Zia, mon momon, li pran moin pou volèr volay. Li zèt son kok, la pa tonm, épi arèt ti fé pèr marmay. La li kri amoin. Lès ali kriyé. La li rod amoin. Lès ali rodé. La li zir amoin. Lès ali ziré. Lès ali midiaou. Vien donn la min pou koup de boi pou fé kui manzé. Ében. La li kri amoin. Lès ali kriyé. La li rod amoin. Lès ali rodé. La li zir amoin. Lès ali ziré. Lès ali la kolèr. Lé mové konsèy, la poin rienk lé mové parèy. Kanon fizi, moin la pa pèr. Katorz dizuit, moin la fé la gèr. Katorz dizuit, néna bien lontan, tandis ke mé la, té la pi vintan. Kristav Zia, mon momon, li pran moin pou volèr volay. Li zèt son kok, la pa tonm, momon, épi arèt ti fé pèr marmay. La li kri amoin. Lès ali kriyé. La li rod amoin. Lès ali rodé. La li zir amoin. Lès ali ziré. Vien donn la min pou koup de boi pou fé kui manzé. La li rod amoin. Lès ali rodé. La li zir amoin. Lès ali ziré. La li kri amoin. Lès ali kriyé. La li kri amoin. Lès ali kriyé. La li zir amoin. Lès ali ziré. La li rod amoin. Lès ali rodé. La li kri amoin. Lès ali kriyé. La li rod amoin. Lès ali rodé. La li zir amoin. Lès ali ziré. La li kri amoin. Lès ali kriyé. La li rod amoin. Lès ali rodé. La li zir amoin. Lès ali ziré. La li kri amoin. Lès ali kriyé. La li rod amoin. Lès ali rodé. La li zir amoin. Lès ali ziré. La li zir. Alé. Mi tonton sali, moin. Ében, nou lé la ankor, Feno, in, Feno, dernié morso, dernié morso. É la, sé in morso de ou ? Se morso-la, nou la diskité in ti pé talèr. Ében, sé MCDG. DG, in ? Sé koi ? Sé mon kou d'gèl. Voilà. Mon kou d'gèl. Matant, alé rod loin, oui, voilà. Non, fo pa avoir mon kou d'gèl. Mon kou d'gèl. Mon kou d'gèl, in. MCDG. An niméro 1, niméro 2, niméro 3, ou le sizièm kou d'gèl ? La, pou linstan, o studio, laba, lé sizièm, sétièm, é apré, o nivo klip, mi kroi ke sé le troizièm ou katrièm klip, ouais, ouais. Mon kou d'gèl, in, mon kou d'gèl. An fèt, MCDG. É donk, shak morso, sé in kou d'gèl, ou apèl ali parèy, in, le mèm tit. Voilà. Sé in kou d'gèl. MCDG niméro 1, MCDG niméro 2. É sa, tout sa fé ékout anou aktièlman, sé MCDG niméro konbien ? Sa la, sé le 5, in, parske le 1 lé sorti, le 2, mé pa le 3, pa le 4. Ah ouais, ou la soté. Ma soté, ma soté. Poukoi ? Parske le 5, sé in son in ti pé rigolo é le son, i fé in ti pé dansé. É sé pou sa ma fé sorti an promié. É voilà, an mèm tan, mi pas mon kou d'gèl, mé an vèrsion in ti pé rigolan, an voulan dir o jan ke, voilà, mi pas in mésaz, mé tou sinpleman ke moin, mi gard se koté amizan de sak lé jan i di si moin. mi gard touzour in ti koté amizan é voilà, sé MCDG 5. Dakor, alor, ok. An tou ka, Feno, sé in vré fénomèn, in, sa, di remarké, sa va remarké dan sé shanson-la. Nou sa ékout sa tout suit. Nou di orevoir la dsi, parske, bien antandi, lémision ariv a sa fin. É nou néna in fason de kontakt aou pou tèl ou tèl préstasion, oubien si na kèlkin ki vé fé in sèn, parske ou fé osi dé sèn, in ? Ouais, ouais, oui. Bin la, pou le moman, bin, sé tout lé kontak lé si le nèt. Néna dé niméro téléfone, tout lé si le nèt. Donk, si lé jan i vé kontakté, ézit pa, si le nèt. Zot i tap Feno 88. É zot nora tout lé kontak. Mèm si zot i tonm pa si moin, zot va tonm touzour si in moun ki va retransmèt lapèl de, bin, dayèr, kom ou osi, voilà. Kom shé nou, sur Kanal Austral, bien sûr. Voilà. La pas, voilà. Donk, i pas touzour par kèlkin d'ot, ke se soi ninport koi sur lé rézo sosio, sora touzour kèlkin d'ot. Mé linformasion i remont, zot na poin a an fé azot la dsi. Donk, voilà, koi. Dakor, alor. É dayèr, mi an profit osi, mi di aou mèrsi. Mèrsi François, a Giovanni, mon konpatriot de touzour, i suiv amoin partou. Ouais. É osi, bin, lé zinvité ke té la zordi, James, la, talèr ma parl avèk li, sé in gars vréman, mé, formidab. Pourtan nou sort di mèm kartié é ma zamé u la shans de parl avèk li, sé vréman kèlkin formidab. É osi, é kom koi k'ou voi ke shé Kanal Austral, sé osi in platform de rankont. I rankont tout lé zartis isi. Kan néna inn i ariv, i trouv pa mal isi, in. É, bin, ékout, i ariv in ti pé tar, la pli i vien invit ali. Li té pa invité, mé li lé la déza. Ah oui. Mé bon, li fé pa pèr nou tro aswar, parske la sèn ki lé a lékstérièr laba lé initilizab dopi ke livèr lé antré, in. Mé nou va atann lé bo zour pou éséyé la sèn de lot koté. Ah oui, parske la fri. Nou la konstrui in bèl sèn laba, mé ziska prézan nou la pankor éséy ali, parske a shak foi kan nou vé fèr kékshoz, bin, i plé isi, bin, nou lé dan lès isi, in. É voilà, i fodré fèr kom François, alé pétèt abité dan lwès de lot koté laba. Mé an tou ka, nou èm bien nout ti lès, in. É zis an parlan de lès, mi fé in ti koukou a Galva. Zot i koné Galva, zot tous, in. Ah oui. Galva sort in morso aktièlman la ki apèl Lès. Lès ousa mi lé né, in. Lès de ma vi. Bin, nou fé la, nou fini la dsi, alor. Ok, lé bon. Lé bon, alor. Mèrsi azot. Ok, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Clip pou zot, bien antandi, sur Kanal Austral. É noubli pa, kom té di inn de nos konpatriot lé pasé isi, in kamarad, i apèl James Adam, in. Oubli pa, in, Canal Sat, shèn 23, Zéop, la shèn niméro 6, épi SFR, bien antandi, la shèn niméro 20. Lé bon ? Lé bon. Ok, alé, a bientôt. Ou vé sèr mon min, san konèt amoin, di amoin, kisa noré kri an moin. Le son sazé, la fine paré. Ou fé la mèrd, bin fé la mèrd. Mi sé pa koman i shant. Fok zot bann, fok zot gang. Ti èsèy, mé lé tousèl, moin lé pa in tonn. Mé ti frèr transpir. Olié de sa ou anpir, lé de pir an pir. Ou pans èt o top, moin mi kroi pa. La nuit, la zourné, moin mi dor pa. Mi ékri kékshoz de sansé, mi sa pa invanté. Fé pa le kok, kan ou gingn pa de dé zan, ti frèr. Ma voi si ou lé ankor la. Dan dé zan, ti frèr, ma voi si ou lé ankor la. Mi mèt anlèr mon lékip, mon lékip. Mi big up S D G Family. Alé dor, R S a mor, alé kri ankor. In son koman ou té atann pa, mi koné ou kisa sou vé kan ou vé nou mèt sa. F E N O, sinkièm album, ti frèr, alé ékout sa. Di pi rien, mi kroi pi zot. Kan pi èk moin, mi ékout pi zot. Di pi rien, mi kroi pi zot. Kan pi èk moin, mi ékout pi zot. Invit zot, i parl pa moin, i parl pa moin, i ral pa moin. Invit zot, i parl pa moin, i parl pa moin, i ral pa moin. Invit zot, i parl pa moin, i parl pa moin, i ral pa moin. Invit zot, i parl pa moin, i parl pa moin, i ral pa moin. Invit zot, i parl pa moin, i parl pa moin, i ral pa moin. Invit zot, i parl pa Ékout é konsom, mèm si lé dom-tom, shak foi mi konpoz, ou koné mi konn-konn, i pé konn-kogné. Sé le mieux, le vrai, mi lé tro vré, mèm si solèy lé tropik, zot i trotine, moin konm symbol, tro speed, profit, Bondié la donn la vi, sé mon trofé, mi vé trofé. Non, mi fé pa, sé mani pou manzé, pa pou débarasé mon pélé, anbarasé dépi ma karésé le move, konbien instrumantal, moin la tabasé, blablaté, non, moin na pi le tan, mi shok demoun konm in moun ke na pi le dan, mi lé pyromane, fout fé dan bot tinpan, pinpon, mi lé pi lé timid, putain, t'enfoiré, ke mi lé taré, la rime lé salé, alé, le flow lé karé paré, pou bann zéspri dékalé, falé étalé le talan, sé ke lé donn ke débalé, falé débalé, si la port tout sa té falé alé, astèr mi lé paré, mi bèz in sou bann kamé amé, tout bann valé mi tèm, sa té fé té falé fané, afamé sèk lé vré lirik, azé moin va régalé, lès aou alé plané konm ou vé avalé ralé. Di pi rien, mi kroi pli zot. Kor pi èd moin, mi